Mulongeshi wa tshikunda tshiabikuka ki Jonathan Kivatsi Kavusa, udi muikala nunku eu muleji mpala wa ekelezia wa ba Baptiste ba Afrika wa munkatshi, tshiovo tshisatu tshidi tshisanganyibua nunku eu mu bena ECC. Musangu wenda wa ntshianyi wakufika munda mua tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa, uvua muikala bu mfumu mulombodi wa budisangi bua badi bafuma ku luseka lua mpatukilu wa diba wa ditunga dia Kongo wa mungalata. Ki tshiwanji tshinenanenayi tshivua tshikala tshisombesha bidimba ni bena menji baluata kazaka ka bulombodi badi bafuma ku luseka lua mpatukilu wa diba wa ditunga dia Kongo wa mungalata. Ni munkatshi muabu ba bifuiti muna mfuanka bakala, batuvula mbedi, bafuiti muna mfuanka ba bifuminu, kadi kabidi bamena badi bikala mu tshimpundu wa bukalenga bua ditunga dia Kongo wa mungalata, Néhémie Mwilanya Wilondja, popamua ni bidimba ni bakuabu. Ku luseka eku badi bikala basonsolangana popamua ni tshifuita muna mfuanka Vital Muhini, Néhémie Mwilanya ni bakuabu, munkatshi mua didisonsola ku luseka eku bua kudisuika bu tshintu tshimua kumpala kua mvita idi midiela kudi ditunga dia Rwanda, idi diela ditunga dia Kongo wa mungalata. Panyima pa buntemu kabukabu bavua bikala bajadika mushindu wa kulama ditunga dia Kongo wa mungalata ni mikalu yadi, wa kunemekibua Antipas Mbusa Nyamwisi kavua muvunga maboku nansha. Wayi kabaleja ngelelu wenda wa menji mbula ni butshiama, pikalabu mbua kushikuluja kanemu ka mikalu ya ditunga dia Kongo wa mungalata kumpala kua matunga a ku mitumba. Musangu wa kumpala udi mulombodi wa bena CBCA ushintulula ngenyi ni meji ni bidimba ni bena dienda ku luseka eku munda mua tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa munkatshi mua ngondu mitshintshika, pashisha pa tshiwanji etshi tshidi muikala ulombola ku mutu kua bena Batista wa ditunga dia Afrika wa munkatshi. Ku luseka eku, mushindu muimpa wa kujadika buena muntu buinenge bua kulama ditunga dia Kongo wa mungalata, kulama ni benadi mu bobumua bua bena muntu.